Ngadi. E me harus nandangi saya maka tekongkenna bage, gelah ngadi teman si mbelai. Asa je malam. Masih selama ini malam. Ngalang, ini semua hidup anda dengan pedas. Katakenlah bujur man Tuhan. Kalau masih yuyu para patah. Bagai. Aku yang lagi hari. Oh. Ayo, nak, nginget kenangan si nang kasih galang sama kak. La, labu. Hari galar itu. Yang pas 40 hari. Galar dua dengan dah. Hari galar banyak lah dari buka. Ya, banyak maka galar. Tapi mengurut tutur kamar polisi tadi, Bang. Enggak, aja la Karo, tenang. Oh, ya, Karo. Salahna dia. Wah, ini bukan dekat, saya ada tugas, kita nggak apa-apa. Lang silih memilih pantas nada sana. Hah? Kamu gini. Oh. Adi kamu bagian dulu. Bagian guna asal motorna pengalaman dulu sitik lagi, nak belum. 2 menit kali nari, 2 menit dah. Ada nuri, nyesal mesti belum. Dua lagi menit, Pak, wala la terkawal selalu motor. Lagi, amak tulung-tulung kena anak, monggo. Aku mau berjualan. La tergalar. Tidak. Aku mau semotor galang. Belajar lagi kerja bibi. Rumah tidak kerja. Semotor galang ndai, si dilaki. Apa? Minta pijak ring. Oh. Jujur. Aku kan salah. Nah, sekali temanku pun pupus putra sini baru. Oh. Iya. Lang kerina si dilaki ndai, empat jadi lima. Empat kalak jelma jadi lima. Nah, maka sekali-sekali ini aku lebe, sekali-sekali ini aku pudi. Hari-hari dia bergalah. Oh. Aku kan sekali aku pudi. Agak berempet motor tanah itu ndak ada. Si ngelebihi kita ndai, rumah ukur sada mai. Terus ingat. Oh, si enem si atu ndai. Oh. Ngeremah-ngeremah, kan? Lah, medah du misi lebih ina kita. Oh. Anggo pas bagi yang bukan ni kami bas screen ni. Kuat kita mau tuduh aku ndai. Oh, lepak, oh. Enda. Iya, di betul kali ya, mai tak nak.